This program is presented by BSP Life, with you for life. Sa vakabula, veikidavaki tale yani vei kemuni na noda, ni dou nanamaki tiko mai ena porokaramu vinaka oqo. Vakatokai tiko na Veivakararamataki, dau vakayacori tiko kina veitalanoa vata kei na nodra bula na tabana ni veiqaravi ni ovisa ena noda vanua. Dua na gauna taleitaki, dua na gauna tale ga e dau marautaki tale ga vakalevu ena noda dau rogoca kina na veiwasei, ka vakauasivi sara na kena vakararamataki tiko na bula ena so na veiqaravi e ratou dau vakaitavitaki iratou tiko kina na tabana ni veiqaravi ni ovisa ena noda vanua. Da vakavinavinakataka tiko na kabani na BSP Life ena kena saumi tiko vakailavo na porokaramu oqo, ka rawa ni veivuke tiko vakalevu na noda vakumuna se na noda varogoca eso na itukutuku me veivuke kina na noda bula ena veisiga taucoko sara. Vei kemuni na tama, kemuni na tina, cauravou kei na goneyalewa, vakabauta e yakavi ni Lotulevu vaqo dou sema tiko mai, ni dou nanamaki tiko mai. Dou sa vakabula, veikidavaki tiko yani vei kemuni na yasana e tinikava na noda vanua lomani ko Viti, na matanitu vanua e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. So vei kemuni suka tiko mai na cakacaka, so ra toka voli ga i vale, ni oti mai dua na itavi, ni qaravi mai na siga nidai, mai waraki toka beka na vakayakavi, sa oti tu beka na vakayakavi. Dua na gauna vinaka, dua na gauna talei, ni rawa ni vakaleleci tiko yani kina na porokaramu vinaka oqo. Vakatokai tiko na Veivakararamataki, rawa ni vakadeitaki tiko kina na noda bula ni veiqaravi ni veisiga. Me vinaka tale ga meda kila tu na veika e yaco vakavolivoliti keda ena veivakararamataki ena yakavi ni siga nidai. Sa vakavinavinakataki tale tu ga na management ni Mai TV ena vuku ni lewa matau, lewa vinaka e rawa ni soli tu kina dua na gauna oqo me rawa ni mai ciqomi tiko kina na nodratou bula tabana ni veiqaravi ni ovisa na noda vanua, ena kena mai bulagoci tiko na vanua, bulagoci tiko na vuvale, bulagoci tiko na veiwekani kei na bula ni tamata yadua, ena ka vakatokai na Veivakararamataki. Na bula ni Madam CEO, vaka tale ga kina na turaga director, na nodratou bula na vakailesilesi, ni rawa ni biu vata dua na ituvatuva vaqo. Kau vakabauta ni ko ni na dabe na nanamaki, ni ko ni wawa tiko se cava na itakitaki e vakarau tu vei keda ena yakavi ni siga nidai. Au vakabula tale tu ga vei kemuni na cakacaka vakamatanitu, vei kemuni na vakailesilesi taucoko sara, Peresitedi, na Prime Minister, kemuni na cabinet ministers, i kemuni kece na nomuni vuvale duidui, private sectors, na business houses, vakauasivi ira dau sema voleka ena tabana ni veiqaravi ovisa, baleta na veiqaravi ni ovisa e kovuta raraba na bula raraba, na bula ni vanua, tamata yadua, na vuvale. Da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni da veisemati tale tiko ena dua na veiwasei ena Veivakararamataki ena porokaramu vinaka oqo. Au sa vakabula tale vei kemuni na taudaku e Viti, o ni dau nanamaki tale tiko ga mai na gauna vaqo, dau sema tiko mai na ivolamata na Mai TV Facebook page. Vinaka vakalevu na vanua cava ga, ena gauna cava ga ni dau sema mai kina. Au sa taura na gauna oqo meu vakabula tiko yani ena yakavi talei ni siga nidai. Ka keitou nuitaka tiko ni ko ni marautaka tiko na yasa ni vuravura o ni tiko mai kina oqori, ni biau livaliva e vakaleci tiko ena yakavi oqo, ni rogo vinaka tiko yani ka na makare sese tiko yani, e rawa ni da veiciqomi tiko kina ena iwase ni noda gauna oqo. Ia, na yakavi nikua, da vakavinavinaka vakalevu na tabana ni veiqaravi ni ovisa, e noda vulagi tiko kina na italatala ka lesi tiko ena Bose ko Viti, era italatala tiko ni tabana ni veiqaravi ni ovisa. E tiko vata kei keda ena yakavi nikua o Reverend Waisele Tikawale. Au na vakabula mada vua na yakavi nikua, ni bula vinaka tale. Vinaka vakalevu na yaco mai na yakavi oqo. Da vakavinavinaka ni rawa ni ra solia tiko na nodra gauna me ra mai vulagi dokai tiko vei keda ena vuku ni Veivakararamataki ena yakavi talei ni siga nidai. De so vei kemuni na sarasara tiko mai, so vei kemuni qai raici koya vakadua, so vei kemuni qai rogoca vakadua na domona. De na yaga mo na solia mada vua me na vakabula mada yani vei keda ena yakavi nikua. Era na vakabula tiko ena nodra itutu vakaitalatala ni tabana ni veiqaravi vakaovisa. Kena ikarua, nodra itutu tale ga vakaitalatala vakatabakidua sara veiqaravi vei ira na ovisa ena noda vanua lomani ko Viti. Kena ikatolu tale ga, nodra itutu tale ga vakatamata ni Kalou ena ilesilesi ni lotu se na ilesilesi ni Bose ko Viti ena vanua ni veiqaravi tabana ni ovisa ena yakavi ni siga. De na rairai yaga meda na rogoca mada na nodra vakabula, qai vakamacalataki ira o Talatala Waisele Tikawale ena yakavi ni siga edai. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka turaga na italatala qase. Ni bula. Ni bula vinaka na turaga na marama. Ni vakarorogo tiko mai ena iwase ni gauna ni vatavata ni veitalanoa ni Veivakararamataki ka dau qarava tiko na tabacakacaka ni ovisa, keitou sega ni guileca me tou cavuta na vakavinavinaka kei na kabani levu na BSP Life ena rawa ni kena vakailavotaki tiko na gauna e mai vakayagataki tiko yani kina na yakavi oqo. Vei kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai, ni bula vinaka. Kemuni dau vakamuria tiko na program oqo, ni vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura. Au sa cavuta tiko na vakavinavinaka ena nomuni dau veitokoni tiko mai kei na itavi levu era dau qarava tu na liga ni lawa ni noda vanua e Viti. Vei kemuni tale ga ko ni vakarorogo tiko mai vanua tani, semati keda tiko na monalivaliva ena yakavi nikua, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni dau veitokoni kei na veiqaqa ni masu eso era dau masulaki tu mai kina na noda liga ni lawa. Sega tale ga ni guileca meu vakabula vei kemuni na noda liga ni lawa. Veivanua duidui ni qaravi itavi tiko kina, vei kemudou na tiko mai Kadavu, vei ira na tu ena veitutu ni sala, ena veivanua eso ni lesi yani kina na veiyasai Viti ni lai qarava kina na itavi. Sega beka ni dua na gauna e lako yani kina vei kemuni e dua na qiri meu vakabula yani. Ia au vakavinavinaka na gauna oqo ni rawa ni soli e dua na gauna meu vakabula raraba yani kina ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na kena qaravi tu na itavi. Dina beka ni keimami yawa mai ki vei kemuni, ia me via vakaraitaka tu ga na tabacakacaka ni ovisa e sega ni yawa ki vei kemuni. E voleka vei kemuni, cavuta tiko na vakavinavinaka levu ena itavi levu ni sa lai qarava tiko ena vuku i Viti, ena kena maroroi tiko na lawa ena noda vanua. Turaga na italatala qase, au via vakamacalataka ga vakalekaleka na yakavi nikua na itavi vakaitalatala loma ni tabacakacaka ni ovisa. Na itavi vakaitalatala loma ni tabacakacaka ni ovisa e sega ni itavi lailai, e dua toka na itavi levu. Io. Ia na vuna keitou lako wavoki tiko na turaga na komisina me sikova tiko vei ira na veiliuliu ni lotu ni e noda itavi kece. Ia na, e noda itavi kece na noda qaravi ira tiko na ovisa ena vuku ni nodra itavi, ena vuku ni itavi era lai qarava me baleti keda. Ia na itavi ga kau lai qarava tiko, na noqu qaravi ira tiko ga na ovisa, e baleta ga na nodra cakacaka. E baleta na nodra itovo, na nodra ivakarau. Kei na so na ka e rawa ni ra vakavinakataki kina na nodra bula. Ke bale e tiko e loma ya na nodra susugi cake tale tiko ga vakayalo. E sega ni vaka na tabacakacaka ni mataivalu me sa dua ga na tabacakacaka vakataki koya. Ia na tabacakacaka ni ovisa, e talatala, e qaravi ira ga mai na yaua ga ni nodra cakacaka. Era na oti era lesu tale ki na nodra veivanua era vavakoso lotu kina. Ke bale e tiko e loma ya na noda cakacaka vata, na nodra qaravi tiko na ovisa. Ni lai basika eso na malumalumu, eso na dredre era donumaka na ovisa. Ena gaunisala au vakayagataka tiko au, de rawa ni na raici vakavinaka na vanua cava e sema tiko kina na ovisa. E dua na isoqosoqo lotu. Ni oti na veiqaravi ya me na lai vakuri tiko. Ke bale e noda itavi kece. Ia na vuna keitou siro sobu tiko yani kina me tou vakaraitaka tiko ni dina ga ni dua ga na italatala. Ia na kena mai rawa ni monitataki vakavinaka ga na nodra qaravi ira liga ni lawa, baleta dau levu na dredre era dau donumaka. Na dredre ni bula era lako curuma ena veisiga. E sega ni ka rawarawa. Ia dua tu na lewe tu ni veitalanoa ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, dua tani me ra gone. E rawarawa na noda susugi ira, ka wili ira, ira oqo era sa tamata qase. Era sa kila na vinaka kei na ca. Ia sa noda itavi ga na noda veivuke tu ena veigauna, ena nodra vukei. E vica ga na itukutuku lekaleka au via vakaraitaka tiko na yakavi nikua. Na vale vei kemuni na noda ni sema tiko mai na gauna oqo, sa na dua toka mada noda cegu lekaleka. Au vakavinavinaka tiko na kabani BSP Life vakailavotaka tiko mai na program se na itukutuku vinaka oqo. Na qai sema tale ena dua na gauna lekaleka ka tarava. This program is presented by BSP Life, with you for life. We are a part of today. We are a part of tomorrow. We'll be there for BSP Life, with you for life. This program is presented by BSP Life, with you for life. Tavole vei kemuni na noda, na vuku tale ni veitalanoa se na veivakararamataki me vei iratou na tabana ni veiqaravi ni ovisa ena yakavi vinaka oqo. Tiko vata tale kei keda na noda vulagi dokai na turaga na italatala. Veiqaravi vakatabakidua vei ira na noda liga ni lawa, ira na noda ovisa na noda vanua lomani ko Viti ena yakavi nikua. Turaga na italatala, ni vakamacalataka tiko ni, au kila ni ra sarasara tale tiko ga mai so na vuvale vakaovisa na yakavi oqo, ira beka na radini ovisa, ira beka na gone, ena vakauqeti sara tiko na bula. O sivi ni sa rui lewe levu qai kemuni lewe dua ga ena vuku ni veiqaravi. Ena vuravura vakayalo, se na veisusu vakayalo, e? Ena vuku ni veiqaravi. O ni a kaya tiko ni na nodra susugi se tarai cake na nodra bula vakayalo. Na cava so tale e so na bolebole, se ni cakacaka rau rogoca toka ni ko ni tu kina. So na bolebole e tu, o ni vakila ni ko ni lako curuma, ena vuku ni itavi e sa koto qori ni qarava tiko na gauna oqo. Na vole turaga na italatala qase, levu sa tiko na bolebole, tiko na gauna oqo ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, e? E tiko kina so na bolebole na nodra lai vakacalai tale tiko vakalawa. Sa dina. E so na ka ke tututaka me maroroi, era lai coko tale tiko kina ovisa. Ena dua na yasana, baleta ni da tamata. Io. E tu kece na veivanua e so e rawa ni da na malumalumu. Io. Tu kece kina na noda malumalumu. Sa dina. Ia, au dua na gauna oqo vakabibitaka tiko na loma ni tabacakacaka ni ovisa. Ni ovisa vinaka duadua na ovisa e vulica me kila na Kalou. Sa dina. E? Baleta na loma ni tabacakacaka ni ovisa, e levu sara na veivakatovolei tu kina. Na veivakatovolei kece ga ni bula e tu ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Sa dina. Kevaka da na sega ni na vakaiyautaki keda kina vakavinaka, e rawa ni da na lai coko kina vakalawa. Dua tale tu ga na dredre levu tu e loma ni tabacakacaka ni ovisa na mavoa ni bula vakavuvale. Sega wale ga ni tara na tabacakacaka ni ovisa, na veivanua kece ga. Sa dina. Tara na matanitu, tara na lotu. Ia, keitou tovolea tiko na gauna oqo me keitou vakavinakataka na veidredre e so e lako curuma na ovisa, e? E ka levu tiko na vanua e vu tu mai kina na mai mavoa ni vuvale. E so e vu mai na nodra veiqaravi. E so e vu mai na nodra dau, o noqu rai au, vaka e so na gauna sa dau vakatotolo tale ga me caka na vakamau, e. I loma oqo sa ra qai dau lai veikilai, sa qai dau lai yaco na dredre ni bula oqo, ra sega ni veitalanoataka vinaka. Sa qai dau lai yaco tiko kina na mavoa ena vuqa na gauna. Kau kaya tale tu ga, e levu tale tu ga vei ira na ovisa era lai vakacalai vakalawa ena waigaga ni veivakamatenitaki. Na veivakatovolei e tu e loma ni tabacakacaka ni ovisa. Ia kevaka da sa sega ni vakaiyautaki keda vakavinaka na veiqaravi, e vuqa na gauna eda na lai rawai ena cakacaka e tu kea. Turaga na italatala, na ilakolako oqo, lakolako balavu, e? Lakolako balavu. Lakolako balavu, da qai raica vata ni veiveisau na matanimeke ni leqa kei na dredre era lako curuma. Baleta na vuravura ni leqa, vuravura ni dredre eda tiko kina, e? Tabana ni, na liga ni lawa, na nodra itavi me ra maroroya, era taqomaka na lawa. Ka ra vosa ni yalayala, ra vosa bubului kina ena matanitu lomani ko Viti. Ia sa qai tu tale ga ni da tamata gona ga. So na gauna da sega ni qaqarauni, e na lai takoso tale me da lai coko tale ena lawa. E dua na ka au rawa ni taura rawa na veisusu vakayalo, na veituberi vakayalo. Ni ko ni raica ni na tabana ni veiqaravi ni ovisa, ni ko ni lesi, ni lesilesi ni tiko kina. Sa na yaga me dua na cakacaka me da veivuketaka vata kece, e? Veivuketaka vata. Era sega ni dua ga na matalotu era lewena tiko, ira na ovisa na liga ni lawa era tiko kina. Veimatalotu tale ga era dui cabe mai kina. Na bibi ni noda cakacaka vata, na kena sasaga me susugi cake, tarai cake na bula vakayalo, na veitabacakacaka beka, na veiwasewase, se na veivalelotu lalai era dui cabe mai kina. Dua mada nomuni cau na tikina ya, na bibi ni cakacaka vata, na kena tarai cake na bula vakayalo. Baleta na dredre e vakayago. Oqo na ka e cakacaka tiko loma na yalo velavela. Ka ke sega na qaqarauni, e rawa ni vakavuna me lai malewa, ka lai vakavuna so na ka e basika mai, e sega ni matata. Mai rogoca kina na bula, rogoca na vuvale, rogoca na veiqaravi. Mani. Na vuli turaga na talatala qase, dua toka na ka bibi qo na veisusu vakayalo e vakayacori mai ena nona bula e dua na ovisa, e? Au dua na yasana au vakaraitaka tiko e dua na neitou veitalanoa tiko, vakavu veitalanoa tiko ga kina. Na gauna e vaka me curu mai e dua na, me sa qai curuma na tabacakacaka vakaovisa, me bau tiko e dua na criteria ni nona curu mai o koya, nona raici tale ga na nona yasana vakayalo. Baleta na rawa ni kena mai vakavinakataki kina nona bula ena rawarawa sara. Ka e levu na gauna sa da raica ga na yasana vakavuli kei na nona rawa ka. E sega ni raici na nona yasana vakayalo, ko na yasana bibi duadua sa i koya na yalona. Na yalona ko e dua na gauna keitou cakava tiko na gauna oqo na neitou veiqaravi vei ira na lewe ni vanua ena kena vakavinakataki. Ia na noda veiqaravi vinaka e vakatautaki ga mai na vinaka ni yaloda. Na vinaka ni yaloda e lai vakaraitaka na noda itovo kei na noda ivakaro ni veiqaravi. E dusia tu na vanua eda tuberi mai, kena ibalebale na veisusu vinaka. Ia e dua na ka au vakanananutaka, ke rawa mada ga ni bau tiko e dua na rai me bau raici na nona yasana vakayalo, vakacava na nona bula vakayalo, vakacava na isoqosoqo lotu e semati koya kina. E ke rawa ni recognize-taki ya, e sa dua na ka vinaka. Ena mai vukea na nona mai cakacaka e dua na cauravou se goneyalewa ena loma ni tabacakacaka vakaovisa. Dua na cakacaka na nona yalayala ena vuku ni tabacakacaka, ena vuku ni matanitu. E nanuma tale tu ga o koya na nona bula vakalotu. Vakarogo oqo ena qai kauti koya vata. Au vakabauta kevaka e koya, eda sa vakaitavi vata tiko ga mai na cakacaka ni nona veisusu. Me curu tiko mai o koya me laurai tiko mai na sega. E me ga na vakanananu e tiko. Ni matata na, ni vakabulai vakayalo e dua na tamata, ena vakilai na laurai o na nona cakacaka ena vuravura vakayago da tiko kina ena yakavi nikua. Turaga na talatala, vakacacana mada ga, ni talanoataka mada ga vakaleleka vei ira na vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Na cava so na itavi levu ni dau vagoi kemuni kina, loma ni macawa se na veivula, ena vuku ni nodra qaravi na noda ovisa? Vinaka, au a vakaraitaka tiko mai cake na itavi vakaitalatala loma ni tabacakacaka ni ovisa, ko e qaravi ira sara ga vakatabakidua na ovisa me baleta na nodra bula ni veiqaravi na veisiga, e? Na bula vakavuvale se na nodra welfare, na ka era lako curuma, na tauvimate. Io, na dua na ka e baleta na nona cakacaka, me baleta na nona itovo. Qai dau kau mai me mai counseltaki. Ia na counselling kece ya ko e tiki tiko ni cakacaka qo. Ia na cakacaka qo me qaravi me baleta na Viti taucoko. Ira kece na ovisa era tu e Viti. So na noda tiko bibi, au lako i na West, lako i na North. Levu tiko kina na vei qo na noqu vanua ga era tiko kina ovisa, kei na ka era lako curuma. Ka vinakati tiko na cakacaka vakaitalatala, talatala sa na vei kea. Sega wale ga ni caka lotu wale ga. Sega ni caka lotu wale ga, na nona raici na nodra welfare. Kei na ka e baleta na nodra bula. Levu sa tu na mavoa e tu na loma ni tabacakacaka ni ovisa ena loma sara ga ni gauna qo. Ia, dau levu sa lai vakaleqai na nodra cakacaka ena vuku ni sa davo tu na lawa ni ka e baleta na nodra, na ka ni bula vakavuvale. Ia na kena rawa ni na vinaka, e rawa ni na vakasalataki me na vinaka. Ia dua na yasana levu kau vakaraitaka tiko ya, na nona rawa ni na sema tiko ga na tabacakacaka ni ovisa ki taudaku, ki vei ira na veisoqosoqo lotu era dui lewena ena neimami dau cakacaka vata. Cakacaka vata, e? Keitou vale tiko na gauna oqo, na kena sa lako tiko na neitou macawa ni, tiko na neitou macawa keitou dau lolo tiko kina, lako na masumasu. Baleta na ivalu e tu e loma ni tabacakacaka ni ovisa, keitou valu i loma, keitou valu i tuba. Ia, nanuma mada ga na ivalu levu ni tou valu tiko, keitou tiko mada ga. Sa qai tiko tale na ivalu ko e lako mai tuba. Sega ni ka rawa. Ia, ka kece ya e tu na loma ni tabacakacaka ni ovisa. Ni qai cakacaka tiko dua na ovisa, ya na vanua ko e tu kina na nona cakacaka. Bolebole tiko i loma, bolebole tale tiko i tuba. Isa, vei kemuni na noda, ni dau, ni vakarorogo tiko mai, ni sema tiko mai na bogi qo. Levu na gauna, so na ka da vakawa, so na ka da vakalewa, da sega tu ni kila ni da tamata tiko ga. E tu so na vanua oqo eda nanumi eda na veisemati kina, da dau veivukei kina. Na noda dau veinanumi tu na bula vakayalo, veimasulaki, nanumi ira tu mai na liga ni lawa, baleta na siga kei na bogi. Na vanua oqo sa sega ni kilai kina na aua ni cakacaka, baleta ni sa kaci na veiqaravi tabana ni matanitu, era sa bole mata kina, era sa soli bula kina, baleta sara tiko ga na noda bula raraba o keda na lewe ni vanua. Au vakabauta ni vakavure vakasama tiko na veiwasei mai vakayacori tiko na yakavi nikua. Meda raica tale tiko ga e yasana kadua ni ra tamata tiko ga o ira na noda oqo, ira na liga ni lawa. Ka sa tu kina na noda veinanumi. Soqosoqo lotu cava iko lewena, tabacakacaka, wasewase cava, veivalenilotu cava eda dui lewena. Ke ko kila ni dua na tacimu, na ganemu tiko na tabana ni veiqaravi ni ovisa, da veitokoni, da veivakayaloqaqataki tiko ena ka baleta na bula ni veiqaravi, ni ko Jisu na iwali leqa, ni sa vakabulai vakayalo e dua, ena lai matata ena vuravura vakayago ni veiqaravi e lewena ena yakavi ni siga. Dua toka mada na cegu lekaleka, da vakavinavinaka tiko vua na BSP Life ena vuku ni kena saumi tiko vakailavo na porokaramu oqo. This program is presented by BSP Life, with you for life. We are a part of today. We are a part of tomorrow. We'll be there for the first times and the last. We are a part of each other. We are a part of one. We are a part of life. BSP Life, with you for life. This program is presented by BSP Life, with you for life. Ni bula vinaka tale na noda veisemati tiko ena wase ni noda gauna oqo na program vakatokai na Veivakararamataki, na vakavinavinakataka tiko na BSP Life ena kena saumi tiko vakailavo na noda veitalanoa se na veiwasei ena yakavi nikua. Tiko tale vata kei keda na noda vulagi dokai, talatala Waisele Tikoale mai na tabana ni veiqaravi ni ovisa ena yakavi nikua. Talatala, mai cegu tiko na nodaru veitalanoa ena wasewase ni gauna sa oti na ni ra tamata tiko ga o ira na wekada na ovisa ena vuku ni nodra veiqaravi me ra maroroya na lawa. Oti ra qai yadrava kena qarauni tale ga na kena bulataki na bula me kua ni dua e basuka na lawa. Ia so na gauna ka ni rawa ni basika tale tiko mai, ni so ra lai coko tale na lawa. Baleta gona ena vuravura vakayalo e duatani na ka ka tosoya tu na bula. Ka daru mai cava toka ni gauna e sega ni tu vinaka kina na bula vakayalo, ena rawarawa nona veicei, ena rawarawa nona temaki, ena rawarawa nona lai vakacalai tale ena lawa ga ka vosa bubului kina e dua na gauna me maroroya se taqomaka. Sa bolei gona kina nomuni bula ni veiqaravi vakaitalatala, e. O ira tale ga na veiqaravi se ira na ovisa, ena tiko na vuvale era cavutu mai kina. So ra vakawati, so ra cauravou, goneyalewa, ra veiqaravi tiko. Dua na ka bibi gona na veisusu mai vale ka ologi tale toka ga kina na veitokoni kei na bula ni nodra sa toka sara ga ena nodra maroroya na susuga ka veitokoni ena vuku ni bula ka sa mai liga tiko ni kena maroroi na lawa ena vuku ni cakacaka vakaovisa ena yakavi nikua. Na nomuni veiqaravi, so na gauna ena kovuta yani na nodra vuvale, ena siro vosovoso sara yani na veiwekani e tiko kina. Ni vakamacala mada kina ena tikina oqo. Vinaka ni vei kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua, dina ga ni cakacaka vakaitalatala e qarava vakatabakidua ga na nodra bula na ovisa. Sa dina. Ia ni vakarabailevutaki na veiqaravi sa na sega tu ga vei ira na ovisa. Sa dina. So na gauna ni yaco eso na dredre na nodra vuvale na ovisa. Io. So na gauna sa sega ni yaco mai o tinana, sa yaco sara ga mai o tamai, o koya na gone se o tinana, e. Sa dina. Ia ke bale na nona itavi na tabacakacaka ni ovisa me vakarabailevutaki na nona veiqaravi ena nona cakacaka, ena nodra vakadulai tiko ga na lewe ni vanua. Sa tiki tiko ga ni nona cakacaka. Sa dina. Sega ni vakatabakidua toka ga kei na veiqaravi vaka na cakacaka vakaitalatala me baleti ira ga na ovisa. Ena loma ni vica na yabaki sa oti keitou gole tiko i Kadavu ena cakacaka ni veivakararamataki ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. Io. Ia na itikotiko vunivanua me sa lako kina i tuba na veiqaravi vakaitalatala. Sa dina. Sa sega ni tiko ga i loma. Io. Sa lai veivuke tale tiko ga na nodra vukei tale tiko ga na lewe ni vanua. Io. Ena itavi era lai qarava na ovisa. Ke bale. Sega ni toka ga vakadua na cakacaka vakaitalatala, e, na veisusu vakayalo. Ia sa sirova sara yani kei na vanua e tiko kina na waka tu ni leqa. Ni dua na lewe ni vanua e tagi mai ka tama se tina ni gone, luvena e ovisa tiko. Sa dau yaco sara ni kea na veiqaravi vakaovisa me lai veivuke ena kena vukei tiko na leqa e lako curuma. So na gauna da dau tu sara mai tagi ira na tina, na tama, e, na, io, na tama, na kauti ira mai na luvedra, mai vosa vei ira ena vuku ni dredre e yaco. Sa dina. E dua na dredre levu tu ena loma ni tabacakacaka ni ovisa, e dredre ka bolei tu kina na, io, bula ni veiqaravi. Sa dina. Ena veigauna na cakacaka ni nodra vukei tiko na lewe ni vanua. Ia so na gauna e caka na veitarogi, baleta ni dua na ka levu oqo na vakamuri eso na waka tu, na waka ni leqa. Mo lai vakacakulea, vakelea mai, mo qai vakasotara vata se cava mai vaka tu kina oqo na ivalavala se na itovo ni ka mai bulataki. Vakauasivi ni sa da vosa bubului me da taqomaka na lawa, e. Au kaya tiko dua na bolebole vei kemuni. Na nomuni semata vata na bula ni veitokoni tale mai vale, me tu donu tu na bula, bula vakayalo, na vosa vinaka, na ivalavala vinaka me ni da tamata tiko ga. So na gauna so dau tau tu so na vosa e vaka e mosi, vaka e rarawa kina na yalo. Na bibi ni veitokoni mai vale. Na nomuni raica vata tiko ga kei na veiwekani vata kei ira na veisoqosoqo lotu vaKarisito, era dui lewena tale ga, veitokoni vinaka tale ga ena yasana ya. Baleta na mai tara cake kina ni dua na ka mai basika, e, rai lesu, e, lesu tale. Na cava so a veivuke kei na veitokoni tiko vata ena ka mai basika, e? Ena yakavi nikua ni ko ni dabe tiko, ena tu tale so na ka o ni na sotava, se ena dua beka na yasana ni veiqaravi? Sa vica na yabaki na nomuni veiqaravi qo, tabana ni ovisa? Na gauna qo sa lako tiko na ikatolu ni yabaki. Ikatolu na yabaki. O ni sa mai raica tiko so na veisau, o ni na vakila tiko so na veisau sa na mai basika tiko. Io. Ni na, ni vakamacalataka mada. Na vale, o keda na tamata e rawa ni da veisau. Dina sara. Io. E so na ka e yaco e tarai keda, e dau vakauta mai na veisau ki vei keda, e. Dina. E levu tale ga na gauna ni da dau lai sotava na dredre se na ka e yaco ki vei keda, e tarai keda, e sala ga se tekitekivu tale ga ni gauna da veisau, e. Na gauna ko sa lai sotava kina, o sa vakila na kena mosi, o sa vakila na kena ca, kei na ka e tarai iko, koya na ka e veisautaki iko. Na gauna e veisau mai kina e dua, e a sega me vinaka. Levu vei ira na lewe ni tabacakacaka ni ovisa, so era sa cegu na nodra cakacaka. Mai na ka e yaco vei ira. Ia na ka e yaco vei ira sa lai vakila na kena mosi. Levu vei ira sa lai volavola lesu tale mai, de rawa ni, e? Tauri tale mai, era curutaka tiko mai na qo volavola na nodra kerea tiko mai na cala era vakayacora, era sa vuli mai kina. Vakadinadinataka, vuli. Vakadinadina, era vuli mai. Levu vei ira sa cakacaka tu qo, e, sa mai laurai tu vei ira na veisau. Ni da tamata ga ni rawa ni da veisau. Dina sara. Ke mani vakacava e dua na ka e yaco tiko, da kaya ni sega ni rawa ni veisau. Sa qo rawa ni veisau. Tiko vei koya na kena vakasama, tiko vei koya na kena yalo. Baleta na yalo e tiko, na yalo ga me na veisau. Sega ni yaga me da sa na raica tu ga na nona malumalumu, e. Sa dina. Raica tu ga, baleta na malumalumu ya rawa ni vukei koya me rawa ni vinaka. Sa dina. Sa dina. Vinaka vakalevu, turaga na italatala. Ni vakarau mai cava tiko na nodaru veitalanoa ena yakavi nikua. So tale beka na ka ni tu ni veivakataudeitaki kina vei ira na lewe ni vanua, vei ira na vakarorogo ena yakavi nikua, ena vakasama ni itavi ni qarava tiko na bula vakayalo. Sa rui bibi na bula vakayalo, na bula ni veisusu, bula ni veitokoni tiko vata. Baleta me da raica kina ni lai taucoko na ka e rawati se na ka lai yaco. Baleta tiko na elema ni bula vakayalo ya, koya e vakavuna na ka lai basika. Vinaka vakalevu turaga na italatala qase, vei kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai. Au kila keda kece da sema na vuvale vakaovisa, levu vei ira na noda gone era tu na loma ni tabacakacaka ni ovisa. E sega ni cakacaka rawarawa era dau qarava. Vei keda na veimatalotu duidui, lotu vaKarisito eda bula e Viti, kila ni ya na bolebole levu e tu ki vei keda, na noda bolei tiko na noda ivalu vakayalo ena kena valuti na ca. Dau tukuna tu na cakacaka vakaovisa na cakacaka vakalou. Baleta e valuta na ca. E tarova na ca. Ia, ke dua na noqu kerekere au via vakadewataka, au kerekere tiko ga vei keda na veisoqosoqo lotu yadua era tu e Viti nikua. Ke bau dua na gauna ni nanuma kina na tabacakacaka ni ovisa, ena dua na gauna ni nomuni sokalou ni veisigatabu, ni qai dau bau masulaka tu na tabacakacaka ni ovisa. Me rawa ni da vakaitavi tiko ena nodra vakauqeti tiko na luveda me ra qarava tiko vinaka na nodra itavi. Baleta na cakacaka vakaovisa, ena gauna e yaco mai kece e dua na kaci, ira guilecava na ka kece baleti ira, era rogoca na kaci ya me ra lako. Era sega ni kilai tu na dredre cava era kauta tu ena loma ni nodra ilakolako. Ke dua tale ga na ka au via vakananumi keda kina, na noda dau veitokoni ena nodra cakacaka na ovisa, sega ni cakacaka rawarawa. So na kisi era dau sagai me vaqaqai, ena nodra lako yani vei ira keda na lewe ni vanua. Kerea tu kina noda veivuke, noda yalovinaka, vakarawarawataki kina na nodra cakacaka. Na kena iotioti ga ni ka au via vakaraitaka ena yakavi nikua vei kemuni na vuvale vakaovisa. Vinaka vakalevu na nomuni dau tokoni ira tiko na nomuni gone yalewa se cauravou, ira na turaga, marama. Era qarava tu na itavi ena veigauna dredre. Era kacivi me ra mai colata na itavi. Sega beka ni dua e vakavinavinakataki kemuni. Ia au via taura na gauna oqo meu vakavinavinakataki kemuni ena nomuni veitokoni, na nomuni veitokoni vinaka mai vale, na vinaka kei na nodra itavi. Na dredre ni veitokoni mai vale, sa dau mai dredre kina na itavi era dau mai qarava. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na noda ovisa e Viti, kemuni tale ga ni tiko mai vanua tani, ni sema tiko mai na vatavata ni veitalanoa, ni veivakararamataki. Au sa cavuta na neimami vakavinavinaka levu ena itavi levu ni qarava. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina tiko, sega beka ni na dua ena raici kemuni, ia au via vakananumi kemuni nikua, na Kalou e raici keda ena noda cakacaka. Niu sa cakacaka ni yalodina, na Kalou ga ena qai laveti iko. Ia ni sa veilaveti na Kalou, sa na dau dredre e dua me na qai kauti iko sobu tani. Me na cava? Baleta ga na nomu yalodina kei na nomu itavi. Ke o tu ni sala, se o tiko ena loma ni veikau, se o kosova tiko na loma ni vanua, se o tiko valenivolavola, sega ni dua e raici iko, noqu itatau vei iko ena siga nikua. Yalodina tiko ga ki na itavi oqo. Nanuma tiko e dua e levu na matana ko e raici keda. Koya na qai digitaki iko mai na dina lailai ga iko cakava tiko kina na nomu itavi. Sa vakanuinui vinaka ni na Kalou ga tiko na nomuni veiqaravi. Kalou ga tiko na tabacakacaka ni ovisa. Ka vakauasivi na noda masu vata tiko vua na Kalou me na vakalougatataki keda na itavi eda sa qarava. Vinaka vakalevu, turaga na italatala. Totoka vakaoti na kena mai vei noda vulagi dokai o Talatala Wesele Tikowale. A veiqaravi tiko na tabana ni ovisa ena yakavi nikua. Sa vakavinavinaka vakalevu e uqeti mai vakararamataki na rai ena vuku ni tuvatuva ni veitalanoa se na veiwasei ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka tale ga na BSP Life ena kena sponsor-taki tiko se vakailavotaki tiko na program oqo. Kau vakabauta ni sa katoa tiko, ko ni sa vakararamataki tiko na bula ka sa vakauqeti sara kina vakalevu na bula. Ni da raica tiko na tabana ni veiqaravi vakaovisa. Tu tale ga kina nomu itavi, tu kina noqu itavi, tu kina nodaru itavi. Ena vuku ni keda tataunaki tiko na bula vua na Kalou ena veiqaravi levu na ivakataotioti ni gauna oqo. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. This program was presented by BSP Life, with you for life.